Mi na yɛ ɖɔ Romuald Wadagni egbe din ɔ, e na yi Niger sin tomɛ kpodo Burkina kpo sin tomɛ ɖo osɔ ɖe wa yi e ko yi Abuja. Xojlawema e wa agba mitɔn ji to egbe e basi azan 2tɔ ayidosun xwe 2026tɔ e be mi tite tɔn. Le Béninois Libéré wɛ ɖɔ emi na libéré information enɛ na mi to afɔn din tlolo bo na ɖɔ na mi kpowun ɖɔ mɔ lɔ, Romuald Wadagni din ɔ, e na yi o Tiani de, bo trɔnflɛn e na yi IB de, Ibrahim Traoré wɛ yi mɔ. Bɔ mi na yɛ ɖɔ mɔ lɔ, e wa kan byɔ ɖɔ mɔ lɔ, etɛ wɛ mi na ka ɖo nukun to e nyi o afɔɖiɖe enɛ lɛ sin o do mɛ ya. Bɔ mi trɔnflɛn tro Matinal wa ɖɔ na mi ɖɔ mɔ lɔ, nugbo o matinalement wɛ o Benin to lɔ din ɔ, e to sisɛ kpɔ AES sin o to lɛ. Bɔ mi na mɔ ɖɔ mɔ lɔ o gbeɖɔvo sɛɖɔvo lɔ wu wɛ ye to fɛn li gbo na wɛ o dɛdɛ mɔ nɛ. Bɔ mi na mɔ ye ɖe Romuald Wadagni do fi le kpodo Tiani kpo kpodo e nyi Ibrahim Traoré kpo. Palmarès wu wa ɖɔ mɔ lɔ mi na lɛkɔ sɔ yi Abuja na mi bo na ɖɔ na mi kpowun ɖɔ mɔ lɔ, o Romuald Wadagni o Tinubu de wɛ e yi to Abuja mɔ. Bɔ Matin Libre e ɖɔ librement wɛ Romuald Wadagni ɖɔ mɔ lɔ emi na yi o Niger to egbe mɔ bo na sɔ yi o Burkina Faso bo na yi wɛ etɛ bo na do tɛnkpɔn bɔ e nyi hunyahunya e to cɛncɛn na o to enɛ lɛ ye na tɛnkpɔn bo na li fɛn gbo na. L'Informateur ɖɔ oui, information wɛ mɔ, information wɛ ɖɔ mɔ lɔ, o Tinubu wu wɛ yi ɖɔ Romuald Wadagni bɔ e do yi dɔn. Décryptage wa ɖɔ emi a décrypter information lɔ na mi kpowun bo ɖi ɖɔ na mi ɖɔ mɔ lɔ sɔn sɔ ɖe wa yi gbɔn wɛ o togan mitɔn Romuald Wadagni e to gbeji zɔnlin ba yi mɔ. Bɔ mi na mɔ ɖɔ e ko yi Abuja to sɔ ɖe wa yi, egbe din e na yi Burkina Faso kpodo Niger kpo. Fraternité wu wɛ wa ɖɔ fraternellement wu wɛ e to nu enɛ lɛ ba yi bo na gbɔn to atɔn enɛ lɛ mɛ. E kan français gbe do fi le, une tournée qui conjugue sécurité, intégration économique et affirmation panafricaniste. Etɛ wɛ ka to mɔ yi? E ɖi ɖɔ to e mɛ gbɔn e te enɛ lɛ e na ba yi bɔ ayi na ja yi na tovi lɛ bɔ ogbe na nɔ kpɔ bɔ e na wa ajɔ do kpɔ bo na do hia ɖɔ mi to mɛwi ji ɖo kpɔ. Bɔ mi na trɔnflɛn bo na ɖɔ Éducation wu wɛ wa mɔ din ɖɔ mɔ lɔ e nyi o gan hɔnyitɔ e nɔ kpe nukun do o yɔmɛ e nyi o yɔkpɔ lɛ tɔn go. Mi na ɖɔ o yɔmɛ bibitɛn kpodo dokɔtɔn kpo. Mi na mɔ ɖɔ mɔ lɔ wɛ ɖɔ din ɖɔ mɔ lɔ nu e nyi o jlo emitɔn to tɛnkpɔn e nyi CEP lɔ mɛ lɔ to gbɛtɔ 10 ji mɛ cɛnnɛ ɖo na ɖe ta tɔn dandan mɛ. Nya na nyɔ nu etu wɛ a yi xɔ Éducation bo na mɔ de mɛ. Bɔ La Nation wu wɛ wa mɔ din ɖɔ mɔ lɔ o Bola Tinubu wu wɛ din e yi jonɔ Romuald Wadagni tɔn bɔ egbe din o Niger sin to lɛ kpodo Burkina kpo ye lɔsu na sɔ yi jonɔ etɔn to zan ɖie din. Le Télégramme wu wɛ wa mɔ din ɖɔ mɔ lɔ o Romuald Wadagni nu e nyi ohɛn kloklo ya kloklo e ɖɔ emi na sɔ ahwan hɛn gbangban wu. Bɔ mi mɔ ɖɔ mɔ lɔ Romuald Wadagni e ɖɔ mɔ lɔ Benin to lɔ ohɛntɔnɔ lɛ ma sɔ sukpɔ de mɛ ba. Nyi yɛ sɔ a ma nyi hɛntɔnɔ a ɖe akwɛ to ekpɔn 12tɔn bo na yi xɔ xojlawema to lɛ bo na hia nu e de mɛ lɛ bɔ a ka sɔ to mi mɔ ɖiɖe vijlɛn to ɖiɖɔ na we ɖo kpodo e nyɔ wa anzi tɔn kpo bɔ vijlɛn ɖɔ ni sɔ.